Ma towa nangu ñacüna i yema Ewarearü ũxü̃wa nixĩ ñacüna i nachixü̃anewa maxẽxü̃ i naĩxnecüarü yoragü i choxni nadaugüxü̃ rü naĩxnecü nadaugüxü̃ nixĩ tama tüxü̃ yagúxü̃ca̱x naxca̱x i tataagü i tawema narüxĩgüxü̃. Rü ngẽmaãcü nüxü̃ chixu ngẽxguma tüxü̃ iguxẽẽgu ngextá ta ichibüexü̃ tawa tá nanaxãxü̃ca̱x yiĩxü̃ ngẽmaãcü rü nanaxügüe tá nixĩ napaetegüxü̃. Nanaxĩnüẽgü tá naxca̱x nüxü̃ música wüxi, taxre, tamaepü̱x. Rü ñu̱xma tá naxca̱x tacaca i ĩãwe taregü i ngẽmaãcü o̱xi choxü̃ chauecha namaã naxuxü̃ i ngẽma narüxü̃ nasaxü̃cü. Moẽxü̃chi Yolanda ñacüna torü ĩãwegü nuãma ta, moẽxü̃chi ñacüna torü ĩãwe pexca̱x nu tangexü̃ ñacüna yema Ewarearü ũxü̃wa ñacüna, salva de palma, comunidade Vendaval. Moẽgüxü̃ ñacüna Tupanaégagu nu itaunecügu wüxi yiĩcügu wüxigu ñacüna moẽgüxü̃. Murueta, murueta, murueta tirema. Cüca, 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 ca, ca. Cüyau, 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 yau, yau. Cüxücuchi, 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 ücuchi, ücuchi. Cübi, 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 bi, bi.